Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар Хальмг ик сурһулин ректор Бадма Салаевла харһв. Энүнә йовудт ик сурһулин ректор эн җил оютнр орулҗ авсн көдлмшин ашин тускар келв. Таңһчин ик сурһульд сурхар орулҗ өгсн эрлһсин то 10 миңһ күрч, давсн җилин эрлһсәс хойр холван ик болв. Ик сурһулин оютнр Әрәсән 18 регионмудын элчнр, ут тоодан 1071 күн болв. Мана таңһчин ик сурһульд Куба, Моңһл, Китд, Марокко, Таджикистан, Узбекистан, Кения болн нань чигн талдан орн-нутгудын элчнр сурһуль сурхмн. Абитуриентнриг соньмсулҗах мергҗлтс гиҗ нарт-делкән хәрлцән, юриспруденц, муниципальн заллт, һазадын орна регионоведь, лингвистик болн туризм соньмсулна. Хальмг ик сурһулин магистратуриг Әрәсән болн һазадын ордудын сән гисн ик сурһуль төгсәсн 67 баһчуд шүүҗ авв. Мана һазрин күн, цуг Әрәсән сурһульчнрин «Миссия выполнима. Твое призвание — финансист» олимпиадын дииләч Кирсан Дорджиев бас Хальмг ик сурһуль шүүҗ авв. Көвүн шүүвр угаһар сурһульд орв. Шин секгдсн эмчин факультетд 90 баһчуд сурхмн. Һаха сарла иргчдән эмчнр болх оютнрла эрк биш харһху. Маднд бахмҗ кех тоот бәәнә, белдврин халхс икдүлгдҗәнә, сурһулин болн бәәцин таал ясрҗах темдглв. Бадма Катиновичин һардҗах ик сурһулин коллективин региона сурһулин систем делгрүлҗәхд ханлт өргҗәнәв гиҗ региона толһач темдглв. Хальмг государственн филармонь Хальмгин Герой, таңһчин искусствин үүлдәч, көгҗмч Аркадий Манжиевин нер зүүв. Иим шиидврт таңһчин толһач һар тәвв. Аркадий Наминович Манжиев Хальмг госфилармонин һардач болҗ 2011-гч җиләс авн көдлҗ йовсмн. Виктор Цойд нерәдсн сквер эврә онц бәәдлтә болв. Гитар дуралһҗ кесн площадк Элстин болн хотл балһсна әмтиг соньмсулх. Дәкәд нег Николай Орзаевд, Шафран Тепшиновд, Мингиян Яшаевд Виктор Цойн билгт дурта улст нерәдсн билгт ханлт өргҗәнәв. Виктор Робертовичин санлиг мана көгҗмчнр «Кино» багин алдр дуд дуулҗ тевчв. Цойн көгҗмч оньдин кезәчн мартгдшго. Багин билгт седклән өгсн олн улс площадкд хурснь энүнә герч гиҗ Хасиков темдглв. Одахн Островский нертә уульнцд хагсу өвсн шатв гисн зәңг 17 час 14 минутла түүмрин әңгин цутхлң пунктур орҗ ирв гиҗ Хальмгин аюлас харсдг ведомствин барин церглт зәңглв. Ирсн түүмрин подразделеньс хагсу өвсн, хулсн болн хог-бог 600 дөрвлҗн метрт һазрт шатҗахиг үзв. Цаглань нег-негән дөңнҗ күцәсн үүлдврин ашт түүмр унтрв. Бүртклһнә үүлдврин инспектормудын илдксәр, нег герин өөр баһ наста Элстин күн хог-бог шатасн хөөн түүмр технологическ проездур күрсмн. 16-та көвүнә туст социальн багшин эс гиҗ эк-эцкин герчд административн протокол тогтагдхмн. Әрәсән МЧС-ин Хальмг Таңһчар үүлддг һол заллт йиртмҗин халхар тогтсн бәәдлд хог-бог, хагсу өвс, хулс, хамтхасн болн талдан чигн түүмрин халхар әәмшгтә керг давулҗ болшго гиҗ саглҗана. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирус гемәр 121 күн гемнв, 28 күн эдгв. Инфекционн больницд 61 күн орв, эднәс дөрвн күн күндәр гемнҗәнә. Хальдг гем эклснәс авн 843 күн хорв. Цаг зуур ноха сарин 23 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәрн көдлҗәнә. Седвәрәр хазнас мөңг авдг зура селәдт эврә таалан ясрулх арһ өгчәнә. Үстин района Харба поселкд «Мини бичкн цагин парк» төсв экләд күцәгдҗәнә. Энд олн улсин амрлһна орм ясгдхмн, плиткас тротуар кегдхмн, хаша сольгдхмн. Татальн СМО-н Чомпот селәнд әмтәхн уста артезиан бурһудлһн көдлмш төсвәр кегдҗәнә. Эн өдр бурһудлһна, төмр турвас углһна көдлмш күцәгдв. Санавиацин авиабригадин эмчнр вертолетин бортд бәәх эмчин оборудованьла көдлх немр сурһуль дасв гиҗ Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин барин церглт зарлҗана. Хальмг эмчнрин төлә дамшлтын курс 25-гч тойгта Волгоградин клиническ больницин эрдмчнр давулв. Эн тоод шулун эмчин дөң, аюлд көдлдг эмчнр, таңһчин больницин реанимацин әңгин болн перинатальн цутхлңгин эмчнр болн сувчнр орв. Яшалтан районд шин сурһулин җилд белд көдлмш төгсв. Цуг сурһулин учрежденьс видеохәләврин системтә, әәмшг зәңглдг дардгта, һаза электрогерлтә, түүмр шатхла зәңг өгдг автоматическ системтә, түүмр унтрадг усна тетквртә болв, эргнд хашалгдв. Эклҗәх шин сурһулин җилд 3226 то сурһулин дегтрмүд ирхмн. Цуг сурһульчнр энүг мөңг өгл уга авхмн. Сарпан района Садовое селәнә Маковкина нертә 2-гч тойгта школд ГТО өгдг спортн площадк тосхгдв. Тренажермуд региона «Спорт — мана җирһл» келн-улсин «Демография» төсвәр күцәгдв. Оборудовань ГТО-н некврлә ирлцүлҗ авгдв. Эн цуг халхар марһанд белдвр кеҗ, норматив өгхин төлә 27 спортн тосхлт углгдв. Сарпан района РМО-н ахлач Басанг Манджиевин темдглсәр, шин спортн площадк спортд дурта болн эрүл-мендән батрулх улсин таалта бәәрн болхмн. Хальмгт физкультурникин өдр темдглгдв. Марһас балһсна «Восточный» нерәдлһтә спортн комплекст давв. Спортн дөрлдәнд хотл балһсна бәәрн улс болн гиичнр орлцв. Спортн болн баһчудын политикин министрин дарук Ангрик Мучкаевин келсәр, иим керг-үүлдврмүд таңһчд спорт болн эрүл-менд батрулһна кергүд делгрүлһнә халхар ик тус күргнә. Физкультурникин өдр темдглсн кемлә стадионд баскетболын 3х3 янзар, мини-футболар, стритболар, күүкд улсин волейболар, 100 метрин спринтәр марһан давв. Келн-улсин спортд дурта улс шаһа наадҗ чидлән сөрв. Марһаст районас болн Элст балһснас залу болн күүкд улсин командс орлцв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.